Goden Dag mitnanner. Dor sin ik noch es maal wier. Ik lees ju vandage noch eenmal wier 'ne Justizgeschichte vör, de Zellerhoffs Franz in de 60er Johren opschrieven heff. Un dor geiht et üm de Promillegrenze. De Verkehrsrichter bi't Amtsgericht harr för besopen sien, es he so sagg, siene graduelle Unnerscheidung. He klassifizeerte: bümmeldick, stürtendick, gauskendick. Gauskendick wöör 't leichste. Dat heet es, so dick es 1000 Mann. Stürtendick was ene, wann he morns to'n Heiwagen „Guden Morn, Herr Pastor“ sagg. Bi bümmeldick mossen noch wiedere Bewiesteken hentokomen, üm antonehmen, dat een nich mehr föhren konn. Relative Fahruntüchtigkeit nöömt se dat bi't Gericht. Düsse Bewiesteken harr Kurten Jopp gau un rechten Tiet utrüümt. He wöör namiddags in't Dörp föhrt un harr sik dor een püttket. Tüskentiets bleev siene Stina in'n Wagen sitten. Geschäftlike Saken laat sik ahne Fraulü beter beküren, mende he. Et was al en bietken later worrn, es he langsam un kommood op siene heimatlike Planeten, es he meerstiet to Penaten sagg, toföhrde. Op mal stönn en Polizist vör em. „Mien leive Mann, hebb Ji nich en paar Schnäpskes te veel drunken?“ „Ik? Dorför do ik ju aver warne, ik sin so nöchtern, dat ik noch woll dreimal op de Hannen üm mien Wagen laupen kann.“ „Dat Ji dat künnt, dat glööv ik nich“, sagg de Polizist. Men he konn't. De Polizist wünnerde sik Steen un Been un leit em föhren. „Mei nee“, sagg Stina, es se wieder föhren, „dat du dat kannst, dat heff ik ja mien leve Dage noch nich bi di sehn.“ „Wenn dat men wees, Stina“, sagg he, „dat kann ik ok bloß, wann ik störtendick sin.“ So, nu hollt ju kriegel un ik segg: Goot gahn!